Гьали ахырынчы гюнлери шу сыйлы Рамазан айны ювукъ болду. Бугюн 26-нчы гюню, 26-нчы гечеси бола. Бу саялы шу закатуль-фитр, садакъатуль-фитр, эки кюйде шулай айтылына, берилеген, тазалайгъан, шу биз Рамазан айда тутгъан оразаланы тутуп турагъан кюйде, ким биле, тарыкъсыз сёз сёйлегенмисек, яда буса бир кемчиликлерибиз болгъанмуса, шону тазалайгъан Аллагьны янында Аллагьу Таала борч этген закатуль-фитр бар. Шону кёбюсю алимлер ярата Рамазан айны башындан тутуп не гюнде чыгъарып къойма. Амма лап да макъталынагъан заманы чы гюн батгъан сонг байрам ахшам бола. Гюн батгъан сонг, ахшам намаздан сонг, байрам намаз болгъанча шону чыгъармагъа шо лап да яхшы заманы. Тек шо замангъа къоюп, бирлери геч къалып къалагъанлар бола. Геч къалып, байрам намазны къылгъан сонг чыгъарса, адам гюнагьгъа да тюше, шо тёлев болуп къала шогъар. Как садагъа йимик язылып къала, садагъаны мисалында. О саялы шолай къоркъув бармуса, Ибну Умар радияллагьу ангьудан гелеген кюю, Ибну Умар айта, шолай унутуп къаларман яда башгъа затларман машгъул болуп унутулуп къалажакъ деп къоркъув бар саялы, эки гюн алда, бир гюн алда, байрам гюн болгъанча чыгъарып къоядым деп айта. Шолай асгьабалардан гелген асарлар да бар. О саялы шолай чыгъармагъа да ярай. Тек эртерек чыгъарамуса, чалтлыкъ этип деген сёз булан, ният булан, чалтлыкъ этип. Чалтлыкъ этип чыгъараман деп, шолай ният булан чыгъарылына. Гьали будай булан кёбюсю шу ерде яшайгъан бусурманланы арасында, шонда юрюлеген ашлыкъ шондан чыгъа. Масала, будай булан чыгъарамуса, 3 кило будай бола Шафии мазгьапгъа гёре. Шо гюнге де, байрам гюнге де ашамагъа ашы да бар, оьзюне де, агьлюлерине де. Ва шондан артыкъ заты бар, закат чыгъармагъа, шолай адамгъа шолай 3 килодан гёрсетилди. Бизин заманда эркинлик бар заманда, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, бираз артыкъ этип чыгъарса яхшы болур. Акъча булан чыгъарабыз деп айтагъанлагъа, акъча булан ихтияр берген алимлер де бар. Гьанафи мазгьапда да бар, шолай Шафии мазгьапда да гьалиги уллу алимлер бар. Акъча булан айландыргъанда, шо 3 кило будайны бир 50 манат бола. 50 манат бир адамдан чыгъарылына. Тутулмагъан оразалар бола, гьали адамны къолай болмайгъан авруву бола. Шолай къолай болмагъа умуту да ёкъ. Шолай авруву бар адамлар гьар гюнюне ярым кило будай чыгъаражакъ. Яда шо айны ахырында 18 кило будай бола. Будай шо закатуль-фитрни санамайлы, айрыча 18 кило будай да чыгъарылына. Амма шо аврувундан къолай болуп къалса, тёлеме де герек, шону борч бола тёлемеге. Шо кепде яш ичиреген къатын гиши, яда буса айлы къатын гиши, оьзю шо яшына зарал болар ораза тутсам деп къоркъуп, шо саялы тутмагъан буса, шо тёлеме де тёлей. Шафии мазгьапгъа гёре, шонда далиллер де гелтириле имам Шафииден. Сонг шо гьар гюнюне кафарат да чыгъаражакъ шо адам. Тек тёлеме де тёлей шо тутулмагъан заманларын. Бизге къачан геле деп бугюн токъташдырып айтып болмайбыз. Иншааллагь, 3-юнде белгили болажакъ. 3-юнде белгили болажакъ. Гьали булай яйылып къалгъан постановлениялар да бар. О, мунда Дагъыстанда бир алим де жыйылып, решениягъа чыкъмагъан. Муна тангала жыйылажакъ. Савлай Дагъыстандагъы имамлар тангала жыйылып, нечик этилинежек, къачан болажакъ байрам гюн, токъташажакъ тангала, иншааллагь. О саялы 3-юнде, Аллагь буюрса, белгили болур. Тек 4-юне нечик де 6 сагьатлыкъ ай бар. Гёрмеге имканлыкъ аз. Бек аз 6 сагьатлыкъ айны гёрмеге. 4-ю я 5-и шо гюнню бириси болажакъ. 3-юнде шунда жыйылгъанда намазгъа, ахшам намаздан сонг, иншааллагь, белгили этербиз. О саялы ахшам намазгъа жыйылгъанда, о гюн белгили болуп къалса, 4-ю деп айтылса, таравигьлер къылынмай. Бир гюн алда токътажакъ да таравигьлер. О саялы шолай къаст этип таравигьлеге гелмеге къаст этейик шу ахырынчы гюнлерде, Рамазан айны сыйлы гюнлерини гечелеринде.